أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ماشاءاللہ۔ فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ذکر سے روشن رہے گی یہ زمیں، ظلمتوں کی شام میں ایک روشنی ہے کربلا۔ اس کے بعد میں بانی مجلس اور شاعر اہل بیت جناب ذیشان مہدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ جس کو رونق بخشی۔ میں چونکہ شعراء موجود ہے، تبرکاً دو چار شعر کے بعد شعراء کو ہم سنیں گے انشاءاللہ۔ عرض کیا ہے کہ عشق سچا میرا حسین سے ہے، عشق سچا میرا حسین سے ہے، ایسا رشتہ میرا حسین سے ہے۔ دے کے سر دین کو بچایا جب، دے کے سر دین کو بچایا جب، تب کھلا مصطفیٰ حسین سے ہے، تب کھلا مصطفیٰ حسین سے ہے۔ اور تھک گئی جس سے لڑ کے باد ستم، ہاں وہ جلتا دیا حسین سے ہے، ہاں وہ جلتا دیا حسین سے ہے۔ اور یوں تو ہے پھول بے شمار مگر رونق کربلا حسین سے ہے، رونق کربلا حسین سے ہے۔ اور لائے ظلمت سے روشنی میں تجھے، لائے ظلمت سے روشنی میں تجھے، حر تیرا مرتبہ حسین سے ہے، حر تیرا مرتبہ حسین سے ہے۔ اور مجھ پہ اتری ہے منقبت ایسی، شعراء کی نذر کر رہا ہوں کہ مجھ پہ اتری ہے منقبت ایسی، جس کا ہر قافیہ حسین سے ہے، جس کا ہر قافیہ حسین سے ہے۔ عشق سچا میرا حسین سے ہے، ایسا رشتہ میرا حسین سے ہے۔ بہت شکریہ۔ روخ لہ اون٘ید نہ درونگ پو سہ خسونے یود۔ لے ژھُنژے وخسی ن٘ی ن٘یمژھر ن٘ا کربلا تھونے یود۔ دی تھنگ لہ لم چدے زگقسید ن٘ا نہ دریسے ن٘ی فروفونگ۔ دی تھنگ لہ لم چدے زگقسید ن٘ا نہ دریسے ن٘ی فروفونگ، مہ یُول مہ سِنگ ن٘ا لہ سُو مید، حبیب رگہ کھن ہرکونے یود۔ مہ یُول مہ سِنگ ن٘ا لہ سُو مید، حبیب رگہ کھن ہرکونے یود۔ سلامی شعر۔ یود نہ سا سکومسے حسین، کربُو بلائی تھنگ پوئی کھہ۔ یود نہ سا سکومسے حسین، کربُو بلائی تھنگ پوئی کھہ۔ نُومسے یود یا یونژے یودپی فیوخ فڑیونگ یغدیانگ پوئی کھہ۔ یود نہ سا سکومسے حسین، کربُو بلائی تھنگ پوئی کھہ۔ نُومسے یود یا یونژے یودپی فیوخ فڑیونگ یغدیانگ پوئی کھہ۔ ژھن پو خسمبِنگ نُو سکورین چی اونگما چِک گیوخپی کھہ ہُر۔ ژھن پو خسمبِنگ نُو سکورین چی اونگما چِک گیوخپی کھہ ہُر۔ ن٘ل مہ فیُونگما سونگسے تھنگ لا سٹروق پو سکورس یا بنگ پوئی کھہ۔ بین چی گیوخ گیوخ شا لہ رِنگسے گو تھن٘ی نُو تھونگسے نا۔ بین چی گیوخ گیوخ شا لہ رِنگسے گو تھن٘ی نُو تھونگسے نا۔ بگیل ملک الموت کھوانگ سا کربلائی تھنگ پوئی کھہ۔ بگیل ملک الموت کھوانگ سا کربلائی تھنگ پوئی کھہ۔ ہنم لہ قدسیونگ سی سا نگر بیس نرے تھیب شیس پہ مید۔ ہنم لہ قدسیونگ سی سا نگر بیس نرے تھیب شیس پہ مید۔ قاسمی لو چُکسُومی کھہ بیسپی سنِنگ کھیر جنگ پوئی کھہ۔ قاسمی لو چُکسُومی کھہ بیسپی سنِنگ کھیر جنگ پوئی کھہ۔ مید نہ کھٹ پِن پا نِدی نُو نم مہ لنگ فا یا تری۔ مید نہ کھٹ پِن پا نِدی نُو نم مہ لنگ فا یا تری۔ نِت ژھدے عالم پو چوق لا اکبری یود بنگ پوئی کھہ۔ مید نہ کھٹ پِن پا نِدی نُو نم مہ لنگ فا یا تری۔ نِت ژھدے عالم پو چوق لا اکبری یود بنگ پوئی کھہ۔ اور سٹروق پو سکور بالا ببی کھہ بگیاہنا عالم پو چی تھیب۔ سٹروق پو سکور بالا ببی کھہ بگیاہنا عالم پو چی تھیب۔ نُوسے ژھمبِنگ نُو مہ ژھوکفی اصغری دے شنگ پوئی کھہ۔ نُوسے ژھمبِنگ نُو مہ ژھوکفی اصغری دے شنگ پوئی کھہ۔ تھوہ نرے رگسپی بابا یوپا رگسُوک خسمسے ژھرین۔ تھوہ نرے رگسپی بابا یوپا رگسُوک خسمسے ژھرین۔ اکبری نیزی ہرمکھونگ لقپہ کلے زبید بلنگ پوئی کھہ۔ اکبری نیزی ہرمکھونگ لقپہ کلے زبید بلنگ پوئی کھہ۔ اور ہور نہ ژوخ گیودلُوک سی کھہ چنگ سورسے دا لوقپو ن٘تی۔ ہور نہ ژوخ گیودلُوک سی کھہ چنگ سورسے دا لوقپو ن٘تی۔ کھوقشخی لقپو ن٘تانگی کول ن٘تی سا بلنگ پوئی کھہ۔ ہور نہ ژوخ گیودلُوک سی کھہ چنگ سورسے دا لوقپو ن٘تی۔ کھوقشخی لقپو ن٘تانگی کول ن٘تی سا بلنگ پوئی کھہ۔ چھون لہ یاور چھوخپا مید نگر بیو حسینی اِن زیرے۔ چھون لہ یاور چھوخپا مید نگر بیو حسینی اِن زیرے۔ پقزی مید نرے رنے رگیلفو کھیری دُوک لنگ پوئی کھہ۔ چھون لہ یاور چھوخپا مید۔ چھون لہ یاور چھوخپا مید نگر بیو حسینی اِن زیرے۔ پقزی مید نرے رنے رگیلفو کھیری دُوک لنگ پوئی کھہ۔ موت رسوا ہو چکی ہے، زندگی سجدے میں ہے۔ وہ جو ایک سجدہ علی کا بچ رہا تھا وقتِ فجر، فاطمہ کا لال شاید اب اسی سجدے میں ہے۔ اس کے بعد میں ملتمس ہوں جناب حامد اسد سے کہ آپ تشریف لائیں اور بارگاہِ امامت میں نذرانۂ عقیدت کے پھول نچھاور کریں۔ بر محمد۔ ایک سماں خوف کا چھایا ہوا ہے۔ اوہ، کیا بات۔ ہر طرف ایک سماں خوف کا چھایا ہوا ہے۔ ابنِ حیدر کا لہو جوش میں آیا ہوا ہے۔ کیا بات ہے۔ واہ۔ ہر طرف ایک سماں خوف کا چھایا ہوا ہے۔ ابنِ حیدر کا لہو جوش میں آیا ہوا ہے۔ اے خداوند سکینہ کی امیدوں کی خیر۔ اے خداوند سکینہ کی امیدوں کی خیر۔ مشک کو غازی نے دانتوں میں دبایا ہوا ہے۔ ہر طرف ایک سماں خوف کا چھایا ہوا ہے۔ ابنِ حیدر کا لہو جوش میں آیا ہوا ہے۔ اے خداوند سکینہ کی امیدوں کی خیر، مشک کو غازی نے دانتوں میں دبایا ہوا ہے۔ اور منقبت کے چند اشعار ابو الفضل کی شان میں کہ کسی بھی موڑ پر لا کر کہانی روک سکتا ہے۔ کسی بھی موڑ پر لا کر کہانی روک سکتا ہے۔ میرا عباس دریا کی روانی روک سکتا ہے۔ کسی بھی موڑ پر لا کر کہانی روک سکتا ہے۔ میرا عباس دریا کی روانی روک سکتا ہے۔ شعر دیکھیے گا کہ زمیں کی فتنہ سامانی کی وقعت اس کے آگے کیا؟ زمیں کی فتنہ سامانی کی وقعت اس کے آگے کیا؟ پسر حیدر کا قہرِ آسمانی روک سکتا ہے۔ زمیں کی فتنہ سامانی کی وقعت اس کے آگے کیا؟ پسر حیدر کا قہرِ آسمانی روک سکتا ہے۔ اور اٹھا کر مشک ہاتھوں میں یہ بولے شاہ سے غازی، اٹھا کر مشک ہاتھوں میں یہ بولے شاہ سے غازی، میرے ہوتے ہوئے کب کوئی پانی روک سکتا ہے؟ بہت شکریہ۔ اٹھا کر مشک ہاتھوں میں یہ بولے شاہ سے غازی، میرے ہوتے ہوئے کب کوئی پانی روک سکتا ہے؟ کسی بھی موڑ پر لا کر کہانی روک سکتا ہے۔ میرا عباس دریا کی روانی روک سکتا ہے۔ اٹھا کر مشک ہاتھوں میں یہ بولے شاہ سے غازی، میرے ہوتے ہوئے کب کوئی پانی روک سکتا ہے؟ چند اشعار کہ جبینِ وفا کا پسینہ سکینہ، جبینِ وفا کا پسینہ سکینہ، غمِ کربلا کا خزینہ سکینہ۔ جبینِ وفا کا پسینہ سکینہ، غمِ کربلا کا خزینہ سکینہ۔ تیری کمسنی اور یہ بارِ یتیمی، تیری کمسنی اور یہ بارِ یتیمی، تیرے حوصلے ہیں نرینہ سکینہ، تیرے حوصلے ہیں نرینہ سکینہ۔ دمِ واپسیں بھی شہِ دیں کے لب پر، دمِ واپسیں بھی شہِ دیں کے لب پر، یہی ایک صدا تھی سکینہ، سکینہ۔ دمِ واپسیں بھی شہِ دیں کے لب پر، یہی ایک صدا تھی سکینہ، سکینہ۔ اور محافظ ہے دینِ محمد کی زینب، محافظ ہے دینِ محمد کی زینب، نجاتِ بشر کا سفینہ سکینہ۔ اور جبینِ وفا کا پسینہ سکینہ، غمِ کربلا کا خزینہ سکینہ۔ بہت بہت شکریہ۔ چراغِ دینِ محمد کی روشنی ہے حسین۔ چراغِ دینِ محمد کی روشنی ہے حسین۔ ملک جسے کرے سجدہ وہ آدمی ہے حسین۔ ملک جسے کرے سجدہ وہ آدمی ہے حسین۔ تمہاری پیاس تو کوثر سے بجھ گئی، لیکن لبِ فرات پہ تا عمر تشنگی ہے حسین۔ تمہاری پیاس تو کوثر سے بجھ گئی، لیکن لبِ فرات پہ تا عمر تشنگی ہے حسین۔ تمہارا غم میری دولت ہے، میرا سب کچھ ہے۔ تمہارے ساتھ میرا عشق دائمی ہے حسین۔ تمہارا غم میری دولت ہے، میرا سب کچھ ہے۔ تمہارے ساتھ میرا عشق دائمی ہے حسین۔ اور سلام سے چند اشعار کہ قیامِ شہ کا حقیقی مقصد چھپا ہوا ہے، شدید دکھ ہے۔ قیامِ شہ کا حقیقی مقصد چھپا ہوا ہے، شدید دکھ ہے۔ جو کربلا میں نہیں ہوا ہے، وہ کہہ رہا ہے، شدید دکھ ہے۔ جو کربلا میں نہیں ہوا تھا، وہ کہہ رہا ہے، شدید دکھ ہے۔ حسین کا نفس مطمئن تھا، حسین انصاف چاہتے تھے۔ حسین کا نفس مطمئن تھا، حسین انصاف چاہتے تھے۔ یہ میرے مولا کو آج تک تو نہیں ملا ہے، شدید دکھ ہے۔ حسین کا نفس مطمئن تھا، حسین انصاف چاہتے تھے۔ یہ میرے مولا کو آج تک تو نہیں ملا ہے، شدید دکھ ہے۔ اور کہاں سے لائے گی تیری دنیا مثال عباسِ باوفا کی؟ کہاں سے لائے گی تیری دنیا مثال عباسِ باوفا کی؟ حسینیوں میں وہب کا جذبہ نہیں اٹھا ہے، شدید دکھ ہے۔ کہاں سے لائے گی تیری دنیا مثال عباسِ باوفا کی؟ حسینیوں میں وہب کا جذبہ نہیں اٹھا ہے، شدید دکھ ہے۔ اور ردائے تطہیر کی تھی وارث جنابِ شیرِ خدا کی بیٹی۔ ردائے تطہیر کی تھی وارث جنابِ شیرِ خدا کی بیٹی۔ وہ مرتبہ، وہ مقام ہم نے بھلا دیا ہے، شدید دکھ ہے۔ بہت شکریہ۔ ردائے تطہیر کی تھی وارث جنابِ شیرِ خدا کی بیٹی، وہ مرتبہ، وہ مقام ہم نے بھلا دیا ہے، شدید دکھ ہے۔ اور علی کی بیٹی نے روند ڈالا غرورِ شاہی، مگر یہ ہم نے، علی کی بیٹی نے روند ڈالا غرورِ شاہی، مگر یہ ہم نے جنابِ زینب کا ایک خطبہ نہیں پڑھا ہے۔ علی کی بیٹی نے روند ڈالا، علی کی بیٹی نے روند ڈالا غرورِ شاہی، مگر یہ ہم نے جنابِ زینب کا ایک خطبہ نہیں پڑھا ہے، شدید دکھ ہے۔ بہت شکریہ۔ جلتے ہوئے خیموں کی وہی شام نہ لکھنا، جو ذکر نہ کرتے ہوں حسین ابنِ علی کے، اس شہر کے لوگوں میں میرا نام نہ لکھنا۔ اس کے بعد میں ملتمس ہوں جناب طالب مجروح صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور کلام سے نوازیں۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ السلام علیکم۔ شکر اس ربِ اکبر کا مجھے جس نے زبان دی ہے، ثنائے آلِ طٰہٰ کا جو توفیقِ بیان دی ہے۔ چند سادے سے بلتی میں اشعار۔ تھدے دُوکتُوک پہ چھُو بجیسپا لہ کھیربِنگ چوا نہ عباسی۔ تھدے دُوکتُوک پہ چھُو بجیسپا لہ کھیربِنگ چوا نہ عباسی، چی تھوب لا گو تیانگین ن٘وین یود متھونگما فوا نہ عباسی۔ کیا بات ہے، واہ! چی تھوب لا گو تیانگین ن٘وین یود متھونگما فوا نہ عباسی۔ حسینی سی کسل بیُونگسید، سنِنگی غدیانگ نہ شُولی ان اِن۔ حسینی سی کسل بیُونگسید، سنِنگی غدیانگ نہ شُولی ان اِن۔ رگو نہ ستروق ژوخفو یمبو شخسے چھوسپو خسوا نہ عباسی۔ شیسی ژھر پوینگ کھورے خسمبو بی چھقبو بیاسپی مندوق کُن، سورا سور یود شنگی لقتُو لینے مِنگ تھوا نہ عباسی۔ قلم منگمو تھدے نہ شوقشوقی کھہ گو کلے نُوسپن۔ توجہ چاہوں گا۔ قلم منگمو تھدے نہ شوقشوقی کھہ گو کلے نُوسپن، ن٘ری بخت تھوس زیرے مِنتخفو ربیا لا کھوا نہ عباسی۔ کیا بات، کیا بات! دیرے گا یود دے کھیُودچن کُن زیرین چی دشمنی ہرمق لا، چھُو کھیونگما علقمی کھہ شخس سکینہ ن٘وا نہ عباسی۔ کھورے چھُو لوخسے شخوخ لا، خسمین بلبِس کُنی سکومفو، چھُو لا سنگبُوس فیونگین چِک ہلتس، دفوخسے بوا نہ عباسی۔ کھورے چھُو لوقسے شخ وخ لا، خسمین بلبِس کُنی سکومفو۔ چھُو لا سنینگ بُوس فیونگین چِک ہلتس، دا فوقسے بوا نہ عباسی۔ کونا ن٘وین سترِنگمو ربینگ نہ بیُونگمو خسمسے ہنِنگ لینے شوخمو۔ کونا ن٘وین سترِنگمو ربینگ نہ بیُونگمو خسمسے ہنِنگ لینے شوخمو۔ ژھرین چی خیمہ گاہ چِک ہلتس علم پو زگوا نہ عباس۔ ژھرین چی خیمہ گاہ چِک ہلتس علم پو زگوا نہ عباسی۔ ککی کھہ سکوربا لا ستروق چِک ژا یودپو سونگ زیرے یونژے۔ ککی کھہ سکوربا لا ستروق چِک ژا یودپو سونگ زیرے یونژے۔ غدیانگی شربی نیما سونگ غدونگ چِھمی کھہ ژھوا نہ عباسی۔ چھوسی، آگے نہیں پڑھ سکتا ہوں۔ چھوسی نیشان پو سترونگما یمبو یود مجروح پھیاق لق پو۔ چھوسی نیشان پو سترونگما یمبو یود مجروح پھیاق لق پو۔ مہ کھیُد یار گونگ لا لقپا تھوکپا لقپونگ شوا نہ عباسی۔ میں ملتمس ہوں جناب فرمان علی خیال صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور بارگاہِ امامت میں نذرانۂ عقیدت پیش کریں۔ جناب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ تمام کی عزادار سماعتوں کے نام کہ عاجز بشر ہوں، عام سا ایک آدمی ہوں میں۔ عاجز بشر ہوں، عام سا ایک آدمی ہوں میں۔ یہ مرتبہ بہت ہے کہ بس ماتمی ہوں میں۔ عاجز بشر ہوں، عاجز بشر ہوں، عام سا ایک آدمی ہوں میں۔ یہ مرتبہ بہت ہے کہ بس ماتمی ہوں میں۔ اور پڑھتا ہوں میں سلام، ہے یہ نوکری میری۔ پڑھتا ہوں یہ پڑھتا ہوں میں سلام کہ ہے نوکری میری۔ چاکر علی کا، نوکرِ سبطِ نبی ہوں میں۔ چاکر علی کا، نوکرِ سبطِ نبی ہوں میں۔ اور اگلے کلام سے کہ مجلس میں ہیں حسین کے چاکر چنے ہوئے۔ یہ آپ تمام کے نام ہے کہ مجلس میں ہیں حسین کے چاکر چنے ہوئے، نوکر چنے ہوئے ہیں، ثناگر چنے ہوئے۔ نوکر چنے ہوئے ہیں، ثناگر چنے ہوئے۔ اور چن چن کے نام لیں گے ہمارا بروزِ حشر۔ شعراء کے نام کہ چن چن کے نام لیں گے ہمارا بروزِ حشر، میر و دبیر جیسے سخنور چنے ہوئے۔ میر و دبیر جیسے سخنور چنے ہوئے۔ اور اصحاب بے مثال ہیں سبطِ نبی کے ساتھ۔ اصحاب بے مثال ہیں سبطِ نبی کے ساتھ، راہِ وفا میں افضل و برتر چنے ہوئے۔ راہِ وفا میں افضل و برتر چنے ہوئے۔ اہلِ مجلس کے نام کہ نااہل کے نصیب میں یہ مجلسیں کہاں۔ نااہل کے نصیب میں یہ مجلسیں کہاں۔ اہلِ عزا ہیں خاص زمیں پر چنے ہوئے۔ اہلِ عزا ہیں خاص زمیں پر چنے ہوئے۔ اور کس شان سے چلے ہیں فدا ہونے دین پر۔ کس شان سے چلے ہیں فدا ہونے دین پر۔ میدانِ کربلا میں 72 چنے ہوئے۔ میدانِ کربلا میں 72 چنے ہوئے۔ اور ذیشان آپ کے نام کہ برپا وہاں پہ ہوتی ہے مجلس حسین کی۔ مجلس وہاں پہ ہوتی ہے مجلس حسین کی۔ زہرائے مرضیہ کے ہیں جو گھر چنے ہوئے۔ زہرائے مرضیہ کے ہیں جو گھر چنے ہوئے۔ ہے پاش پاش کوہِ ستم جن کے روبرو۔ ہے پاش پاش کوہِ ستم جن کے روبرو، کرب و بلا میں صبر کے پیکر چنے ہوئے۔ کرب و بلا میں صبر کے پیکر چنے ہوئے۔ اور بچے، جواں، ضعیف، زن و مردِ باصفا۔ بچے، جواں، ضعیف، زن و مردِ باصفا، ہیں ایک صف میں شاہ کے لشکر چنے ہوئے۔ ایک صف میں شاہ کے لشکر چنے ہوئے۔ اور شبیر نے بجھا تو دیے ظاہراً دیے۔ شبیر نے بجھا تو دیے ظاہراً دیے، پر ضوفشاں رہے مہ و اختر چنے ہوئے۔ پر ضوفشاں رہے مہ و اختر چنے ہوئے۔ روزِ ازل سے بحرِ مناقب میں غوطہ زن۔ روزِ ازل سے بحرِ مناقب میں غوطہ زن، دریائے معرفت کے شناور چنے ہوئے۔ دریائے معرفت کے شناور چنے ہوئے۔ اور شبیر نے بجھا تو دیے ظاہراً دیے، پر ضوفشاں رہے مہ و اختر چنے ہوئے۔ اور شعراء بحفظِ شان و مراتب بقدرِ عشق۔ شعراء بحفظِ شان و مراتب بقدرِ عشق، تیرے لیے ہیں مسند و منبر چنے ہوئے۔ تیرے لیے ہیں مسند و منبر چنے ہوئے۔ اور رسمِ عزا ہے اصل میں آزادیِ ضمیر۔ رسمِ عزا ہے اصل میں آزادیِ ضمیر، ہم ہیں جنابِ حر سا مقدر چنے ہوئے۔ ہم ہیں جنابِ حر سا مقدر چنے ہوئے۔ اور کچھ اس طرح سے غنچۂ اظہارِ لب کھلا۔ کچھ اس طرح سے غنچۂ اظہارِ لب کھلا، کھلنے لگے خیال کے جوہر چنے ہوئے۔ کھلنے لگے خیال کے جوہر چنے ہوئے۔ اور چن چن کے نام لیں گے ہمارا بروزِ حشر، میر و دبیر جیسے سخنور چنے ہوئے۔ کیا بات ہے بھائی۔ پہلے بلتی میں دو شعر۔ بید چی لا ن٘ر لے فرات، رگیامژھوینگ کھری چھُو تھل زیرے۔ بید چی لا ن٘ر لے فرات، رگیامژھوینگ کھری چھُو تھل زیرے۔ دُوک ڈُولین سنِنگ بُوس تھون٘ین، گیودپی لغینگ نُو یل زیرے۔ لے فرات کھیانگ پا ن٘ئی گنگ سینگے چھُوی سپلبو رگشا۔ لے فرات کھیانگ پا ن٘ئی گنگ سینگے چھُوی سپلبو رگشا۔ یود تھون٘ین ستونگ ستونگ پو میونگی سی حسینی ستل زیرے۔ کیا بات ہے۔ واہ واہ واہ۔ اردو میں چند اشعار پیش خدمت ہیں۔ شہید کربلا کا آج پھر ماتم کریں گے۔ شہید کربلا کا آج پھر ماتم کریں گے۔ ہم اپنے دل کو چھلنی، آنکھ کو پرنم کریں گے۔ ہم اپنے دل کو چھلنی، آنکھ کو پرنم کریں گے۔ یہ وعدہ ہے عزاداروں کا بنت مصطفیٰ سے۔ یہ وعدہ ہے عزاداروں کا بنت مصطفیٰ سے، بپا ہر حال میں بیٹے کا ان کے غم کریں گے۔ اور سبق سیکھا ہے، سبق سیکھا حبیب ابن مظاہر سے یہ ہم نے۔ سبق سیکھا حبیب ابن مظاہر سے یہ ہم نے، خمیدہ ہو کمر لیکن نہ سر کو خم کریں گے۔ سبق سیکھا حبیب ابن مظاہر سے یہ ہم نے، خمیدہ ہو کمر لیکن نہ سر کو خم کریں گے۔ قسم تیری علمدار وفا بازو بریدہ۔ قسم تیری علمدار وفا بازو بریدہ، زمانے میں سدا اونچا تیرا پرچم کریں گے۔ اور یقیناً پانی پانی ہوگا آب علقمہ بھی۔ یقیناً پانی پانی ہوگا آب علقمہ بھی، لب کوثر علی اصغر کا جب ماتم کریں گے۔ یقیناً پانی پانی ہوگا آب علقمہ بھی، لب کوثر علی اصغر کا جب ماتم کریں گے۔ یہ انکار حسین ابن علی کا معجزہ ہے۔ یہ انکار حسین ابن علی کا معجزہ ہے، یزید وقت کا انکار پیہم ہم کریں گے۔ اور روش کو ہم بدل ڈالیں گے اپنی راہ حق میں۔ روش کو ہم بدل ڈالیں گے اپنی راہ حق میں، کہ خود کو ہم غلام حضرت میثم کریں گے۔ روش کو ہم بدل ڈالیں گے اپنی راہ حق میں، کہ خود کو ہم غلام حضرت میثم کریں گے۔ بہت شکریہ۔ صبر وہ آج کر نہ پائے گی، قبر زہرا ہے اور زینب ہے۔ صبر وہ آج کر نہ پائے گی، قبر زہرا ہے اور زینب ہے۔ ماں کو داغے ماں کو داغے رسن دکھائے گی، قبر زہرا ہے اور زینب ہے۔ صبر وہ آج کر نہ پائے گی، قبر زہرا ہے اور زینب ہے۔ ماں کو داغے، ماں کو داغے رسن دکھائے گی، قبر زہرا ہے اور زینب ہے۔ ہاتھ رسی میں تھے بندھے میرے، اور چادر سینا پہ تھی اماں۔ ہاتھ رسی میں تھے بندھے میرے، اور چادر سینا پہ تھی اماں۔ میرے سر پر وہاں لگے پتھر، تیرے زخمی ردا ہوئی اماں۔ اپنی چھلنی، اپنی چھلنی ردا دکھائے گی، قبر زہرا ہے اور زینب ہے، صبر وہ آج کر نہ پائے گی۔ قبر زہرا ہے اور زینب ہے۔ کس طرح سے رلا رلا کر تھے، کس پیاسے حسین کو مارا، کس طرح سے رلا رلا کر تھا، کس پیاسے حسین کو مارا، آخری سانس تک میرا بھائی اپنے عباس کو بلاتا تھا۔ آج یہ کہے کہ غش وہ کھائے گی، قبر زہرا ہے اور زینب ہے۔ ماں کو داغے، ماں کو داغے رسن دکھائے گی، قبر زہرا ہے اور زینب ہے۔ صلوات۔ پھر کہاں ذہن میں اپنا کوئی غم آتا ہے، پھر کہاں ذہن میں اپنا کوئی غم آتا ہے، سامنے جب بھی تیرا نقش قدم آتا ہے۔ پھر کہاں ذہن میں اپنا کوئی غم آتا ہے، سامنے جب بھی تیرا نقش قدم آتا ہے۔ اور اب میرا بیٹا بھی پڑھ لیتا ہے نوحہ تیرا، اب میرا بیٹا بھی پڑھ لیتا ہے نوحہ تیرا، شکریہ مولا میرے گھر پہ کرم آتا ہے۔ شکریہ مولا میرے گھر پہ کرم آتا ہے۔ اور کہہ کے عباس میں مصروف عزا رہتا ہوں، کہہ کے عباس میں مصروف عزا رہتا ہوں، ہر الم جاتا ہے جب گھر پہ علم آتا ہے۔ ہر الم جاتا ہے جب گھر پہ علم آتا ہے۔ اور ہر الم جاتا ہے جب گھر پہ علم آتا ہے۔ اور دھوپ سے خشک ہوا ہی تھا لہو کانوں کا، دھوپ سے خشک ہوا ہی تھا لہو کانوں کا، شمر پھر ڈھانے سکینہ پہ ستم آتا ہے۔ اور ہو کے بے جان سی گرتی ہے زمیں پر زینب، ہو کے بے جان سی گرتی ہے زمیں پر زینب، یاد جس دم کف عباس قلم آتا ہے۔ یاد جس دم کف عباس قلم آتا ہے۔ اور پھر دیکھیے گا کہ نہ لکھوں تجھ پہ تو یہ ہاتھ قلم ہو مولا، نہ لکھوں تجھ پہ تو یہ ہاتھ قلم ہو مولا، بس یہ سوچوں تو ہی ہاتھوں میں قلم آتا ہے۔ بس یہ سوچوں تو ہی ہاتھوں میں قلم آتا ہے۔ اور ایک شعر ہے کہ نہ ملا دشت میں اس لاشۂ اصغر کو کفن، نہ ملا دشت میں اس لاشۂ اصغر کو کفن، جس پہ کپڑا بھی تو رومال سے کم آتا ہے۔ نہ ملا دشت میں اس لاشۂ اصغر کو کفن، جس پہ کپڑا بھی تو رومال سے کم آتا ہے۔ اور دو شعر اور پڑھ کے اجازت چاہوں گا، جس طرح قبلہ فرما رہے تھے کہ مصائب کے ساتھ ساتھ ان کے فضائل بھی ہوں، تو سیدہ کونین کی فاتح شام بیٹی زینب سلام اللہ علیہا کے حضور کہ گھر جل گیا پر صبر کا خیمہ نہیں چھوڑا، گھر جل گیا پر صبر کا خیمہ نہیں چھوڑا، تنہائی میں بھی دین کو تنہا نہیں چھوڑا۔ گھر جل گیا پر صبر کا خیمہ نہیں چھوڑا، تنہائی میں بھی دین کو تنہا نہیں چھوڑا۔ اور زینب نے کیا شام کو خطبوں سے مسخر، زینب نے کیا شام کو خطبوں سے مسخر اور شام کے حاکم کو کہیں کا نہیں چھوڑا۔ زینب نے کیا شام کو خطبوں سے مسخر اور شام کے حاکم کو کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اور دیکھیے گا کہ کیا تھا آل نبی کا کردار کہ غربت میں مصلے تو سبھی جل گئے لیکن، غربت میں مصلے تو سبھی جل گئے لیکن، سجاد کی ماں نے کبھی سجدہ نہیں چھوڑا۔ سجاد کی ماں نے کبھی سجدہ نہیں چھوڑا۔ اور ان تین اشعار پہ اجازت چاہوں گا کہ ناقے سے گری جب بھی زمیں چوم کے روئی، ناقے سے گری جب بھی زمیں چوم کے روئی، زینب نے کہیں بھائی کا سایہ نہیں چھوڑا۔ اور دیکھیے گا ایک حساس سا شعر کہ سر عون کا دیکھا تو کہا شکر خدایا، سر عون کا دیکھا تو کہا شکر خدایا، عباس کی مادر نے مدینہ نہیں چھوڑا۔ سر عون کا دیکھا تو کہا شکر خدایا، عباس کی مادر نے مدینہ نہیں چھوڑا۔ اور کشکول لیے روح وہاں پھرتی ہے عارف، ہم نے بنی ہاشم کا محلہ نہیں چھوڑا۔ درمیاں لا شوق مقتل میں کھڑی ہے زینب۔ درمیاں لاشوں کے مقتل میں کھڑی ہے زینب۔ اس اندھیرے میں کسے ڈھونڈ رہی ہے زینب۔ درمیاں لاشوں کے مقتل میں کھڑی ہے زینب۔ ارے سب کی نظریں ہیں چمکتے ہوئے خنجر کی طرف، بھائی کا خشک گلا دیکھ رہی ہے زینب۔ ہاتھ اٹھا کر کر کس طرح سے لاشوں کو سلام، ارے ہاتھ رسی میں بندھے ہیں، کھڑی ہے زینب۔ چھوڑ کر بھائی کو مقتل سے ہو رخصت کیسے؟ لاش اٹھی ہے پھر اٹھ کے گری ہے زینب۔ درمیاں لاشوں کے مقتل میں کھڑی ہے زینب۔ عرش پہ چلتے ہوئے خنجر کو بھلا کیا معلوم، عرش پہ چلتے ہوئے خنجر کو بھلا کیا معلوم، کس طرح خاک پہ غش کھا۔ لاشوں کے مقتل میں کھڑی ہے زینب۔ اس اندھیرے میں کسے ڈھونڈ رہی ہے زینب۔ درمیاں لاشوں کے مقتل میں کھڑی ہے زینب۔ محمد۔